Xêr. Xêr bi selamet. Wes a, se kena, rind a? Rind o, sağ ol. Sima xêr amê. Xêr mendî bî. Zametune ke vênena, zamet çin î, sağ ol. Pêrek rind ê, weşîya. Rê to nas bikerîme, namê xo ma rê vaze. Namê mi Senem a. Ez na dewe de yaz qiş nîson ro. Yanî zimustik tara. He, zimustan kî taro. Amnon kî tara. Amnon kî taro. To nas bikerîme, ma xêr, se kena, rind a? Xêr bi selamet, sima xêr amê. Xêr mendî bî. Namê mi Duygu ya. Duygu, wes a, se kena? Rind a, sivas me, sivat çitur î? Ma kî zonîme, Haq to ra rajî bo. Çêna tu ya herhal? Çêneka min a, he, hîrê ten çênekî mi eştê. Ya. Na wert. Haq derd to nîyado. Sağ ol. Na wertena min a, di tenî mi kî Îstanbul der ê, yîne rê selam von. Eleykum selam. Na xeylî ya, lê tu de mende. He, na lewê mi de mende. Çêneke, çêneke. Kar kena? He, kar xo rindek kena. Xêr de, wa ki mi. Xêr de ya. He. Rind, rind. He, mi rê yardim kena. Çêney dayna xeylî, ene mi? Tabî, çênek zaf, zeya xo ke dî, çênek daha xêr ê. Lazek çin o, ene mi? Lazek mi çin ê. Ah kena. He, hîrê ten çênekî mi eştî. Lazek çin ê ama çêney jû çêneke des lazine bedel a, ene mi? Beter a, evet. Des lazine bedel a. Qizkêken de Duyguye çutir vîye, ten domanene daye ser qezê. Duygu rind bîye, şefil bîye. Çetin nêbîye? Nê, nê, çetin nêbîye. Baqil bîye. He, Duygu. Evîn? Îkî rind. Namê dîne çik o? Çêneka pîlî Burcu ya, qiza mi kî Derya wa. Hurdema to va Îstanbul der ê? He, hurdemîna Îstanbul der ê. Uza gureyênî? Pîla mi zewejîyayî ya uza, qiza mi kî uza wanena. Maltepe de nîsena ro. Tornê mi esto Berkay. Ah, kena Berkay. Lewnon çimû ra. Torn, çêneko. Torn şîren o, ene mi? He, torn zaf şîren o, kutera mi vîr. Amnon yenê ta? Yenê, her serr yenê, emser xona nîyamê. He. He, her serr yenê. A qize, ay kuza, wanena. He, wanena, çi wanena? Lîse son emser. He. He, emser lîse son. Ma ne senî wend? Ne kî tevera wend. Açık öğretim wend, he, lîse xelesite. Ya, lîse xelesite. He, lîse xelesite. Nika üniversite. Nika üniversite wanena? Tabii. Çi wanena? Xona bölümü belli nêbî. Ama emser inşallah yazmış bu. Çi wazena? Sosyoloji wazon ama hele binde. Ha, sosyoloji wazena. He. Sosyoloji çik o? Ma vallahi ez to anlamış niko. Nika sosyoloji çik o? Se kenî sosyoloji? Ma tu divaj ma tu sosyoloji qedena. Sosyoloji yo, sosyoloji yo çik o? Se kenî? Ora dime se ken? Şimdi xona belli nîyo. Emca araştırmış kon. Ora tepîya yanî o kon. Sosyoloji mi. Sosyoloji, çay zovîna to anî ke sosyoloji? Vali sosyoloji zaf basit, ez coka hîn va. Sosyoloji ra. Sosyoloji ez her zonon ke çik o, milet îşte çutir xo îdare keno, se keno, to sonê tîyatro, nîye sonê, sonê sînema, herhalde hên o, ser o ya. Hem ti to şa tîyatro. Şine. Tîyatro. Tîyatro kam? Sînema kî son. Yanî yê ma unîversîte de arkadaşan ma o kerd bî. Kay kerd. Evet. Has kena tîyatro? Tabii has kon. Ama sînema ra daha kî has kon yanî. Ez sima ra xatir wazon. Avê Duygu ra pers bikerîne. Kamê selamûn rusnena? İsviçre de apê mi esto, dîne ra selam rusnon. Çênekê xo esto. Kam ke ma nas kenî pêrine ra kî selam rusnon. Aleyküm selam. Ti kamê selamûn rusnena? Ez kî İsviçre de vistoro xo, çênekan vistoro xo, İstanbul de weyê mi eştê, yegenê mi eştê. Pêrine ra selam. Pêrine ra selam xo rusnena. Aleyküm selam. Almanya de hay ke ma nas kenî pêrine ra selam. Pîlû lewnon dest a, qizûk lewnon çimû ra. Aleyküm selam. He. De xatir ve sima. Oxir bo. Hadi, xatir ve sima. Ha, dayê. Oxir bo. Hadi, xatir ve sima.